Dji pou comincî ? Li wastia dèl fièsse di nos mans. Dj'a bén vèyou tot d' swite qui n'avot one saqwè foû di squêre. Dji l'a vèyou zoupler su m' lét. I s' ralètchîve a fé glèter s' bôbe. Dji n' sé nén v' dîre poqwè, mins ça m'a chonné drole. Dji l'a bén razouyî, èt li, i m' wêtéve avou sès-ouy chinârds. Dji lî a d'mandé bièssemint : « Mins qu'èst-ce qui t'as co fét ? » Mins li, i s'a stindou fén long. Il a mostré sès grâwes, come i fét todi quand i s'arôle po dwârmi. Dj'èsto strindu. Dji m'a stampé. Dj'a stî voûy si m' rodje pèchon èstot co dins m' bocau. Il î toûrneûve bièssemint pôjêre. C'èst nén ça qu'aléve mi r'satchî li spine foû di m' tièsse. Dj'a sondjî a mi p'tite blanke sori. Dj'a sayî di n' nén m'assoti. Dj'a djamblé djusqu'al place èwou qu' dj'a pindu s' gayole. Ouf, l'uch èstot sèré. Dj'a rawêtî s' n'avot one saqwè d' tchandjî, mins nonna. Èle mougn'téve one vîye crosse di pwin tote sètchîye dins s' panî d'ôzêre. Dj'aro d'vou ièsse rapôjî. Mins tot-z-èralant dins m' tchambe, dj'a vèyou qu' l'uch di nosse balcon bôyîve. Dj'a criyî d' sêzich'mint. Mès mwins ont comincî a tron.ner. Dji vèyéve dèdja l' pètéye. Dji m'a présinté d'vant l'uch, tot rotant a ukèts come one machine. Dji l'a tapé au lôdje. Dj'a lèvé mès-ouy dissu l' gayole, qu'èstot agritch'téye au plafond. Tot sbaré, l' canari m'a razouyî, on côp s' tièsse a drwète, on côp s' tièsse a gauche. Dj'èsto télemint assoti qu'i m'a falou one fameûse apéye d'vant d' comprinde qui n'avot rén du tout. I n' lî manquéve min.me nén one plume. Dj'a rabrokî dins m' tchambe, dji m'aléve rachîr dins m' burau, quand dj'a vèyou l' tchèt drouvu on-ouy, po spèpyî ci qu' dji fiéve. Il avot l'ér di s'ènn'è foute come d'one prumène fachète. C'èst adon qu' dj'a yeû dès dotances. Dès mwéchès dotances. Dj'a couru djusqu'al cûjène, èt dj'a bwârlé quand dj'a vèyou. Il avot wazu. Il avot mougnî. Dji m'a lèyî tchêr dissu one tchèyêre, èwaré, discoradjî. Sins v'lu î crwêre, dji rawêtîve li tôve èt l'assiète r'toûrnéye. Il avot scafyî m' wastia au chocolat po nosse man.